Di mai ni. Iyo. Ni saweran. Anu, mbei 10. Ina la One, mboto kangampu sakali ake, ina la One. Ada lete ke jago tu. Oh, sedih jago. Dula lete jago, timba jago 1 ton sewi. Alhamdulillah. Ede pun mboto di karanga ali ma ngaha jago. Aina ngasa wali moda iso di ka nami re. Eh, mai patu kadua, ku patu kadua. Batir batu. Ina ti luar cau na. Asik. Wara ina la One ari. Ai, setelah au pasti ina la One kan? Ina la One wa'u baru, ti la One ede. Ada piti, bibi, ira, ada, bibi. Kini ketang, kini ketang. Ti la One dulu, ede bibi. Izin, izin, Bang. Akhir mbia ka pingga piri di bate ina la One. Bade lalu tiba jatah dula ke. Iyo. Eh, tio, ama, ti video tu. Wati. Na mpoi pingga piri ra bate ba ina la One ba gara-gara janda sanggini ana ma dula di Malaysia. De be kore janda ni. Dari janda ede taho ngango kai gani. Mai. Pala ku mbei mangga pupurun ya. Anu ni, makalai, makalai. Aja ni 10. Kumbe tu tetu apa de? Nah, tuki ketau, tuki ketau. Kumbe tu tetu, tahu tetu. Tahu tetu bunga pate. Anu ngasa wali tu dambe. Tiruan ruku. Kini tahu. Aina ngasa wali moda iso di ka nami re. Eh, mai patu kadua, ku patu kadua. Batir batu. Ina ti luar cau na. Iya. Ambi wana ta tarang ke. Di mai ni. Iyo. Di saweran de. Anu, mai 10. Ina la One, mboto kangampu sakali ake, ina la One. Ada lete ke jago tu. Oh, sedih. Dula lete jago, timba jago 1 ton sewi. Alhamdulillah. Ede pun mboto di karanga ali ma ngaha jago. Ede pake berrezeki de. Ede mbei 10. Ede sini de. Rawa sakali wali, ama la One. Sakali wali ja ni rawa. Rawa sakali wali, ama la One, wajar. Mai, rawa, bibi, rawa. Bibi, bibi, ita ma reke, ita ma reke mantam nanti mi. Iya, iya, reke. Ya. Reke, reke. Ake ru nggomi ya. Ira bibi jare. Ake ru nggomi, tapi betul mana? Baik, baik. Ake berro. Ni rawa, ni rawa. Ita susu kursa par me ira. Ake kete la petula, nanti cau na lebih dalam. Oke, baik. Ya.